Ang bèkà svng pàmvrá dèni cv̀mré rvnvng ceng we shvngkà taq nø cv̀mré gùni cèrì svng dvzøm mvkuklv́m dvng akvt rvmnvng pè rvmnvng mè nàí cv̀mré lùlv́m dvdvmshì bǿì ma. Mèí nìnø cv̀mré cè lúnlv́m rvtø̀ níshì ráì ma. Í nìnø pàmvrà wv̄nge. Nàí wá lúnò we nø shvlá mvchacè mvkuqò nø dvzøm dvtélv́m dvpvt shóngnøt taqkèní ràe. Cv̀mré cèrì taq gúngshì shv̀n nø pàmvrá cè té lúnlv́m dvpvt vchvk we íe. Myanmar mungdàn taq nø cv̀mré shøq daqò rì svng mvkuq dvzømlv́m tiqdvng nø tiqnvmchá í we íe. Tiqdvng nø shvrawøn rìí paqzí zi we dvng tékaq nø mùnggàn taq shvngbe vbúng we kaq svng shá lúnshìe. Angpè angmè màí røtsháì we kàrì íe. Tiqmaq røtshì we kà svng nø dvtan lúnshì we ínìgø tiqmaq røtshì we kàrì svng nø Myanmar múng vsvng rì svng shvngøt dvtanlv́m yvk we gø v̄le. Dèni nø nv̀mlat shøq shøqò we cv̀mré gùni cèrì dvpvt paqzí zi dvtit tvle we íe. Lv̀mpv̀ng yv́ng svng dvtúshì we dv̀ng nø nv̀mlat cv̀mré gùni cè lúnò we cv̀mré angpè angmè màí cv̀mré gùni cè dvpvt cv̀mré gùni cè dvzøm mvkuqlv́m dvng yòlv́m dvpvt íe. Yøp we dvng cv̀mré gùni cèrì svng gàlá kaq yøp dvzv́r we nø gvzá vtuk we íe. Kúngkøp nø bvttut yøp dvzv́r mvdaq we íe. Cv̀mré gùni cèrì svng vgō mvkø̄m shvjv́n nvng laqtun shvjv́n í shvnvng nvng yv́ng gøp wa wamā mvdaq we gø shá lúnshìe. Pàwálv́m wani yadø wàò we nø tiqdvng taq shvla nìgø tiqdvng taq nø cv̀mré gùni cèrì svng chvk nø shaqheshìlv́m yvk dvzv́rò we tiqdvng gø íe. Yøp we rvtø̀ rì taq gø cv̀mré gùni cèrì svng mvrakéò dø vyáshì nø yøp ràe. Shvnang yv́ng shvyøpò we ínìgø vgō dvbìn we mø̀ílv́m dvpvt tiqlvp wa mø̀í nø shòní lvplvp vdu dø yøp dvzv́r ràe. Cv̀mré gùni cè mvlim rì taq vnícé vní nàì dv́ngte yøp sháshìe. Cv̀mré gùni cèrì nø ngø̄ we nvng vláshì rì nø ang wa íe. Shǿn mvyǿ we nø cv̀mré gùni cèrì nø vyv́ng raqdø̀ng rì svng rvwèng mvsháò we rvtnø íe. Wedø í rvt dvshvt mvyǿng we nø cv̀mré gùni cèrì gùni cè rvtø̀ rì taq vdu vbúng dø dvzøm mvkuklv́m wàí cv̀mré gùni cè yøp we rvtø̀ angmè gø yøp a ràe. Nong dvcøq we dvng cv̀mré gùni cèrì nø nv̀mlat shøqò ni taq vl we pongching tiqcé yawet yǿmsháshìe. Wedø í rvt vní lvbán dv́ngte vdòng taq mvyǿmlv́m dvpvt vní nàì vshø̀m nàì vdòng taq màlé dø yøp nìgø cv̀mré svng dvshvtò nø nong dvcøq dvzv́r ràe. Mèpvng nø dvshvt mvrá ngø̄ daqke. Cv̀mré cèrì nø cv̀mré cèrì ngø̄ we nø cv̀mré cèrìò laqyà í rvt mvrà we íe. Pvwá dvshèlshì nìgø nong dvcøqò nìgø pàwàò nìgø ngø̄ longe. Wedø ngø̄ daqke zà èwā lánshìe. Yaqdø̀ng rvwèí ngø̄ we nø vgō mvsì shvla nø vháng nv́m dvng í rvt shvlae. Cv̀mré gvzà ngø̄ daq nìnø zv̀ngwā bunò nø shvlin shvlinò. Cv̀mré cèrè nø vbunlv́m svng shúngshì we íe. Angmaqí nø dvdvm sháò rvt nø worì bun munlv́m svng svre mvrá pvwá dvshèlshì we. Yadvng nø angpè angmè màí zì svrawøn rì svng shø̀n røt mvyǿ we dvng tiqkà íe. Cv̀mré cèrì vl we í nìnø yakà svng shvlá mvcha ètāshì nø mvzøngshì. Pvwá dvshèlshì we vyongrì nø nong tiqbaq dvcøqò ke vsháìe. Pvwá vkø̄n weí angpoq angpoq dvshèlshì we ínìgø nøtshì mvrá. Angmè kèní nv̀mlat vyø̄ we nø cv̀mré pvwá di we taq vcaq we nvng naq we kaq svng shá lúnshìe. Mèpvng nø vyong angpv̀npv̀n dì lúnge. Tiqbaqbaq nø angkeke dì lúngì we íe. Wedø zaq we dì daqke zì svrawøn rì yv́ng svng dì nø paqzí røtshì ràe. Tìshv́rshì we dang cv̀mré gùni cèrì svng vní ni shø̀m ni tiqbaq dv́ngte tìshv́r a ràe. Cv̀mré gùni cèrì nø shapol vshúng weí ang kømkøm vchaq sháshìe. Gvzà màlé we rvtø̀ rì taq wedø bǿnsháshìe ínìgø angwawa shvla bøi we íe. Wedø í rvt cv́pyà lvng mvrá shapol vshúng we í rvt Vaseline angtì záò ke shvlae. Cv̀mré gùni cèrì svng dvkø̀mlv́m dv̀ng yvdv́ngte í wà kø̀mzøp we nø mv-í. Ínìgø ngàí cv̄nshì lúnò yv́ng kèní tiqdvtv̀ng dvtit tvle ngò we íe. Shv̀ngkà tashvnøng we shvngbe kaq svng oqà